اخس نما آبادی، حیدرآباد اٹ اینو اخس نما آبادی۔ کشمور رزلٹ آتے دا پیشن آن بسنو، لیکن اخہ بندغ نما داڑے ارے۔ دا انت ظاہر کننگ اٹی؟ اللہ تو ننا بدبختی ءِ ظاہر کننگ اٹی۔ داکان ودیک انت اس مرو؟ دا ننا مچی مروسس، اینو داڑے نمے سلنگ کہ جاگہ مفروسس۔ اف شعور، ولو قوم آ غاو بھی کینہ، قوم، قوم بدرد بھی پانہ، دہن مفا۔ باقی رہینگانے انتہائی معذرت اٹی، اسہ چنکو سنگت آک غاو اس کرے، ننا شروع نا سانگڑ نا سنگت اس کہ داخہ براہوئی، داخہ براہوئی۔ ایلم کنا براہوئی ارے، لیکن نا براہوئی قوم نا دا وخت آ اسکیٹرڈ ءِ۔ اسہ یو سی ٹی بھی افک، اسہ جاگہ غا نے داخہ ووٹ افک، ہراڑے کاس، لیکن اسہ مین پارٹی سے نا پروٹیکشن اٹی نی ایم پی ایم این اے مننگ کیسہ۔ اسہ جاگہ نا ووٹ 20، 30 ہزار، 40 ہزار افس۔ تو دا ننا ایلو بدبختی ءِ، اسکیٹرڈ ءِ۔ تو داخہ قوم پی پی نن تننگ اٹی، لکھ آتیٹ تننگ اٹی انت آ، لیکن ننا بندغ مونی بفسہ۔ وجہ تنا ایلو انت، اسہ بندغ نا اسٹ تا کائک، ایلو رند اٹ بریک نہ تے تہ کشک۔ سائیں ہیت اس کرے، پہ مون دون اٹ چکرہ بٹرہ تہ۔ تو مسئلہ دادے، دا سسٹم اٹی مفک، اسہ سسٹم اسے آ کل پلیٹ فارم اسے آ تو جوانو سنجیدہ ءُ سنگت ءُ ہموتے ہتبو۔ اینو سنگت ننا عرض کرے اسے کہ بھائی کتاب آتا مسئلہ، سر کتاب آتا نما دا مسئلہ ءِ، اینو تقریباً 150، 200 انگریز رائٹر ءُ ہرا براہوئی نا تاریخ ءِ لکھانو۔ او نما موجود ءُ، پی ڈی ایف فارم اٹ موجود ءُ، نیٹ آ پٹنگ کینہ تا۔ دا عبدالغفور ہرا ہیت ءِ کرے، ای اودے گزارش کروٹ کہ دا کتاب آتے کل اسہ جاگہ سے ہندن جمع کبو۔ ٹوٹل اوٹی رائٹر آکو، اچھا، گزیٹیئر آک بھی اریر۔ ہرا گزیٹیئر آتیٹی ٹوٹل ہر کاسٹ نا ڈیٹیل بھی تروک ءِ۔ او مسر انگریز آکو، اوکان پد لوکل رائٹر آکو، نما رشین رائٹر آکو، ایلو نا چائنا نا بھاز سنگت آک لکھانو۔ دا کتاب آک اریر، ایون فارسی والاک لکھانو، پرشین آک۔ تو دا کل ءِ اسہ ایلو سے ہتبو، تخبو تا، ہراڑے مخلوق تینا پٹ پول کے، تاریخ ءِ خنے، تینے پہہ مرے کہ نن انتون۔ تو بہرحال داسہ بھاز ایلو انت کین، شناخت ننا بلوچستان آن تو ہنانے۔ بلوچستان اٹی ننا آبادی کم مننگ اٹی، بلوچی ودنگ اٹی، انتئے کہ وجہ بھی دادے، دا سنگت آک پاننگ اٹی کہ ہرا ننا سینسس آک ءِ، اوٹی مخلوق تینا براہوئی لکھفنگ اٹ افک، بلوچی، سرائیکی، پلانی پن ہراڑے رہینگک، ہمودے لکھفنگ اٹی، اوتا مجبوری ءِ۔ اور نن تو ننا حالت ہندا کہ داڑے سندھ اٹی تو ودنگ اٹی، اور یونیسکو والا رپورٹ نا دا ذکر ءِ کرے، واقعی او ایلو بننگ اٹی کہ ننا زبان دا وخت آ خطرہ ٹی ءِ، زبان ننا ہننگ اٹی۔ ولے تاریخ نما دزانو، تاریخ نم تون ہچ اس افک، تاریخ نما مچ پھلنگانے، دزنگانے۔ داسہ نما زبان بھی ہننگ اٹی، تینا گڑا نا خواجہی ءِ کبو۔ او نوجوان آک مون آ بریر، تاریخ ءِ تینا پہہ مریر، تاریخ ءِ تینا خوانر۔ او بھاز داسہ ہیت کننگ کپنہ، انتئے کہ سنگت آک بھاز ارے آن انتظار کرینو۔ تو ہندا ایلو ٹی اجازت ہلینہ کہ پد بھی کوشش کبو ضلع نا تہٹی اسہ پلیٹ فارم آ جمع مبو، او ایلم تا توار تون توار ایتبو۔ اینو رادھن والا، شکارپور والا یا ضلع ٹی ایلو والا مسئلہ آک نما مون اٹی ءُ، تو ہندن مفک کہ دے اسہ نما بھی حال ہندن مرے۔ تھینک یو، مہربانی۔